Raising ko müsi mülang, arüh tüdrü, nührü Tsingrang apu nührü te linung, abinü nührü mütrachachep pichanung. Azikeh sangreba khüdu arüh thüro. Anyüba Bible verse, Isaiah chapter 43, verse 2. Nü kih asohkhu kide, Ih nü te linung, chongchanü nü mümülamphanung, nü michang khu tside, nü mütrapnung, atsatsanü nü müleropi chanung. Nengsekhi roreba anyüh arüh kih. Müyurüti lede Tsingrangba chah longting. Nü tsangtsi apüm abi te yong, tunüo abi ihsa tsikehchi. Shomülang hiba putpa romang. Tsingrangba rü mübüba shikehla. Ihsa sengyabanü nüba, ko sengya la 30 nü nüba müyurüti khütoi. Hiba ashibung amübükuh la. Tsingrangba te abi mübünung tsatale ba züronü liro. Nührü apüm Tsingrangba nenglanü künyangse khyüchore. Adi sü kulanü nyitsarü khütoi. Tsingrangba rü yu nyinungba. Rungnümnü yingnü yaro. Tsingrangbanü hiba yuwadi yuchide. Tsingrangbanü nührü akangla Tsingrangbanü müwajüng ko Tsingrangba nenglanü se uchare. Akhudiba ihsa akalapung Tsingrang khyang anengse ko atichi, ahichi Tsingrangba khyang jüre. Anyüla ihsa sengyaba Reverend Tridong hiba yangle atsa. Amüla shomülang hiba tsatsa atsa hi khyang jücho nengdang. Khütang nüte sü künyangre ko Tsingrangba khyang anengse jonü shemüsunü yare. Shomülang ihsa hiba bekhyah khikya. Tsingrangba rü mübü wünungba shulüm. Ihsa limih shutsanü tusü nguchinung mükoh shonü. Tsingrangba rü anümüsa lanüba tsiyo. Ihsa sengyaba te dangkhidangnangnungba tsingthangre. Amüiba uwa, nü amüi achomang shulüm nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nyümong ayung nünü müwajüba nguchidi apüm akoh ngu nguchi. Anyüzehlang nü mübüba bekhyah khüdula, nü chah yutsirüti khütoi ro nü mübü yaro. Khütoi nü palu kuh la, nü yu nyinung dangkhidangnang rungnüm yaro, amüiba uwa ade dinü dikehpü. Khrista rü khümki pohki, longlümnü nü yu khüdu ihrünü nyichonung nünü trong ko rükulangnang. Ala tsünü dikehpü sünü, nü yu zii thsanung liro abükyü akang nünü bichieng. Nü chahnü müwanung amülangu nü sanji heji sohnung, tongkhu lümlong apüm changbe jüba. Khrista rü khümki pohki, hiba shibülung akoh ngu khyowünung, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Shomülang ihsa te Tsingrangba yu akhikya, ihsa te changtanyeba yunü atsa tu khülang. Tüdrü ko Tsingrangba chah longting. Mahkhang tüdrü ko Tsingrangba chah yutsing ko hütsüba yunü chah jükehba bekhyah khikyo kyonü ihsa te changtanyere. Hila ihnü akhudinü bekhyah, Bible verse asang ihsanü ihsa bide khibiko, hila azikeh sangreba khüdu arüh thürola, hila Mosa abi kang khode tsipü mükehchung shonü, hütsüba bekhyah la, abi, apunü müthehbiko, adila Tsingrangbanü abi Jordan tsü khunü abi wünung mükohnung ko yoko hütsüeko Israelrü te Jordan kih tsü kehba khülang, arüh Tsingrangbanü jüba anyingchocho limih tsü chinungba nengdang. Ko hütsüba anyingchocho limih la, arüh tsü arorüti tsü khataba khülang tunü adila arüh Tsingrangbanü nyingchoba limih la tsü arüh linungba nengdang. Hütsüta arüh ko khaiba anyingchoba jaka la mütüm la züdunung liro hütsüba jaka tsü ya hita tu müla khüdi wünungba mürü tsü arorüti tsü khataba tunü. Arorüh tsü kohba tunü, arüh tsü hütsüba anyingchoba jaka la tsü wünung thsacho khyanglanü, Mosa-nü, arüh anyingchoba jaka la wüde tsü arorüh te khatade, khode ihsa arorüh te khatanü, war la ihsa khode wünü, hi war khüdu arorüh te shirta khatanungba hi tsü, müsi sümrünü la khode sü, tsunurübi te tsü müyachinung, arorüh tsü mükohnung, hütsüeko, müsi mülanü, arorüh tsü kohchehba khülang, Tsingrangbanü Israelrü khyang yohpüjüba, anyingchocho limih mütüm la tsü arüh züdunü linungba. Tsingrangba, Mosa-nü tsü arüh müyurüti tsü chichoba ihsanü, hila khütang tsünü nyichore. Hila, hiba yunüti akhikyo chah jükehba khülang ihnü test akang yuzi kyo, chakang bekhyah akhikya khatala, ihrü kukhila Tsingrangbanü tu tikehcho, Tsingrangbanü ihrü chah tu nguchicho, thümnungba tsü adrong lile tangisla akhikyo bekhyah kyonü Hiri chah jükehba khülang ihnü ihsa alimih la khata amil müsi mülanü alimih hila ihsa khata alimih suro ihsanü ate lümtingde. Alimih la süsü künyangnü, müsi kyangnü, mürachikoba, mülichiko, suro khüdula, alüm münung, aring atranung, tsalilang, falilang, khanglang, pelang, ihsanü thingmüti chicho apüm la, alimih la, alüm münung, aring atranung nü tu mükangtinü lile. Nyümong mükhu, phone call khüdu receive thsanung minü, chünye sü tu yusi ronung pao, chünye sü tu nang khüdu mao, sutura sünang sha tu nang khüdu tikehcho mao, lang papa langnü ihsa aring atranung padu, mass media, lang papa la khode ihsanü thingmüti chana, hiri la sü, tu chinglang sü, tu yusi rorü pao, hi video clip hi sü tu rorü pao, mükang tu yusi thsanung pao, newspaper ngarü pai, newspaper la chinglang sü, alimih la tu tikehnung yaro, tu, tuo, yusi tsü, atranung, arinung, hirinü tu ihsa ching liba, limih la ihsa, hütsüba suro la ihsa tikehnü khutsi yale. Atsiba kang ihsa apüm nü mütheko, ihsa Naga limih la, alimih la Christian state la, akang la, ihsa limih la, shashi balung kangdinü, ihsa hita kula tasi pamchoba ihsanü tikehcho müyuchiti. Khüpila shaka toba, kyataba, langpaba ihsanü tikehcho ngako. Tanye, ashi balung ku tashi kangdinü, palu kula tasi ringsi pamnoba hi ihsanü yuchi mühle. Tanye sü, atsiba kang, hiba coronavirus kunü, ihsa limirü apüm shashi jonü, ihsa trasonü, anye minungba ihsa pamaling nü, khode ihsa kubilang charonü, anye minungba ihsa ali lima tamti, lamtikti, along minungki, anayin take charo, ashi balung ku apüm kangdibi, prayer center ti apüm kangdi kangbiba, along minung khüdu, müsi thsanü si, chenyirü khüdunü khüdu mi hoting danung mükoba, anye minungba ihsa lam thabanü liba suro khüdula. Tsingrangbanü romang khüdu ikhang ka socho. Hi khütanung pao, tu khüta suro la ihsa limih hi sü khutsinung pao ba lamtinü tangkitanü lide. Tsingrangbanü ikhang ka socho. I khüti varo i rachiba mütam la. Ningnü river tinü, abinü sanitizer, imung chi lanü, imung lanü sanitizer, sanitize sünü, i mükang hati chonü, i yo ikhang protection chonü tsichoba ikhang ka socho. Khode ya tsanga chonü, achang sünü, i khütang müsi mülanü kangcho. Hütsüko ihnü Tsingrangba te tangkitanü lamtinü Tsingrangba te yorbai. O Tsingrangba, bekhyah pala, prayer center ti la, nyitsarü kunü müzu shi balung, lamtanürüti, pamalingrüti, kunü müzunü shi balung, Tsingrangba, nü yangchiba sü, chünye hitoi tutraba nyitsarüti, prayer center kangdibi ko, ashi balung kulang vapa, Tsingrangba yu khüdu nyichote, lamtanü liba müsi kyangba süla, Tsingrangba rü yu nyichonung mi lang atsa mükang tu, müsi tsünü, tutra kula pambati hiri sü sünü tronung pao, khütanung pao, ku Tsingrangba te tangkitanü, khütanung Tsingrangba, tunang lang khüdu lang nguchinung tsatale, hiri tutra nü liba, müsi sünü liba ti nengdang, lang khüdu lang nguchinung tsatale, arüh tronung tsatale, müsi sümrala, along ti müli hiri suro la, arüh tu sha lam müthaki linung e, ba Tsingrangba te tangkitanü, nü, Tsingrangba te lide, Tsingrangbanü, nyümong khüdu kanglang khüdu, chongcharü, lamtanürü, pamalingrüti, iyang lang müti ichara. Ko hütsüba bekhyah la ihsa apüm müthele, colony ti kangdi baba, rati baba, anyi minungba strict thsarübai, colony nyitsarü khüdunü khüdu yanglang vanungba müko, anyi minungba pamaling tarübai. Ihsa palu palu kula, palu colony leaders tinü, notification, notice, lang pabati, para para colony rü müro sonoba, visitors ti müro sonoba, khütang strict using chatarüba, ipa ki kula mi atsata, jonü lile. Thanyi sü, hiru suro khüdula, ihnü ya müpüm chicho, tunüo khülang alimih la, nyitsarüti chongcha pamaling tsü adrong, shironü ngonü rocho kisa kyo kyanglanü, Tsingrangba rü nenglanü, ihnü mütranung, Tsingrangba rü nenglanü, hi atsate tra müpüm mo, ihnü khütanung, chongcharü tronungba Tsingrangba te, khode tangkitanü, tsi müsuchonü, khüdu khülang khüdu i kula ronü, nyitsarüti shi balungnü, atroba ro, tsünü, tsatale de, ati sü vanung charonü rode, colony la liba nyitsarütinü sü, sünü sü, nü tukulap choba using la sü ro sü müyo, sünü sü, nü tuekonü, ihsa colony rü mümüyarü mao, nü kha notice chaba sü, nünü mülüm kerü mao ba, sünü sü, tu yonung müko, ta Tsingrangba rü nengdang nguchi amla khüdu nguchi, nguchinü, tu sü ring atamaliba, atsiba kang, COVID-19 tsü khu, ihsa hiba pandemic tsü khunü tsisohko. Bekhyah kikhyah khanglang Tsingrangbanü ihsa kang tsatsa tsangwa chaba, ati sü ashi balung ku prayer center ti kangdunü, nyitsarüti long phitanü bekhyah kikhyah ihsa Tsingrangba khütang tsünü müpunü roko. Hita nyi sü ati sü, longtinü müliba bekhyah khüdula ati sü second wave hinü, anyi minungba, atsiba bekhyah la mütrarüti kang minü, müsi sümsohnü, müsi trasonü, ihsa nehsohnü, khlam thamasinü, ihsa nütse dango müthe müthe, ihsa amüiba chenyirüti, chenye khüdu atu khüdu, ihsa mükang müsha, ate khüdu, akhabu khüdu, khalu shongate, achang sünü ihsa mi khübila, lamho thingraba, müsi süm thingraba, hi khütanung, tu khüta tu tsuzarüti hiri nü pü, pekhu wünung pao, Tsingrangba hi khüta nung pao, ihrü kang hi tula tsiki nung pao pü, lüm hasi nü lüm ting nü liba pekya khütula. Thung yi nü tisa, ita April 19 la stroke thsacho. Amüla thung yi nü ita stroke thsako. Ita mütsa, imung nü phone thsa yocho. Ihrü lüm hasi, ihrü lüm tanü sirü. Hiru suro khütula khüta nung. Ashilarü khütu ekang nyere mung ashilarü khütu. Hi khüta nung pao, Tsingrangba pü. Ihrü sema ye maso nü tangki tanü tanü. Roman za kusoko. Nyemong ku khüta mütsa chenyirüti, ihrü choda nü shemaso nü. Mülung yangla. Nyemong anya sang tashi. Tangki tanü nü raku nü pamba khala. Atisa. Alimih nyitsarü khütu tu thsashonü, pa doctor yangla mi wüpü abiyo investigation khyanoba khürü thsata shonü, doctor yangla wünung thsata le pü. Atisa khütang tangki tanü tanü ihrü ita kang müi kula noronü Eden Hospital la admit thsako. Eden Hospital la admit thsade, anyi minungba hütsüba pekya tsü sadila, investigation khütu khalang, khütu khalang, khütu khode khachonü, hütsütade, ita sü machungti stroke tu thsashwe nü, ihrü sü tu is masi masanoba. Tangi abiyo case sadila, investigation thsabadila, abiyo tsü khüta multiple case khütu kangbi rabai, kidney thaba jobi ko, heart thaba jobi ko, abiyo lungs tsü weak thsabi ko, uric acid khüta high thsabi rabai, ko abiyo falilang chenkir tsü tusü ama hachinung alang male, khaulang ma hachinung ko ba, tsalilang khailang ma hachinung ko shonü, atisa tsüba, hütsüba tsü to thsashonü, amüla sü wüpü tu pünungba, wüpü pünyi sü chi chi müla chi shonü, anyi minungba ihrü sü palamrü, abüke sü chungcha sirü, hütsüko, nyemong, maya manga tashi hospital la liba khala, investigation tu khyanoba khyako, doctor dinü tu müi chenung chako, tangi hütsütade, atisa hi khüta nung pao, hiroi tu corona nü hitoi, jing nü nyemong müku increase thsaya pekya. Ita hiru isuro kang biba, hit khüta tu ita kang kula hi khüta no pa no pao. Abi apüm, abiyo weak tsü tira kang biko, abiyo case tsü tungra kang biko tseko. Khüta nung ba khüta lüm tira, lüm tanara, thongmi müngu chira khütu kang, kyonü, khüta lung pam sinü liba pekya khütula atisa. Doctor nü ite nurse room la ziwa pa yore. Hey sister, nü ta tsü Guwahati no wang nü. Tu no kala, abi MRI mi khyano thsata le ko, abiyo suyo ayong lanü atong te suyo khütu tsü tsora pe ko, tsangyo pe ko. Hütsüko, abi hila kalam nungba abi nengdang tu alang male, abi Guwahati no wang. Khode thsata yocho, atisa khütang imasi samsora, khütang itra sora, ko tsüba pekya la, ihnü doctor bate, ihnü khütu request thsaba tsü, sir. Hiru tu pandemic, hitu corona tu increase thsaya rabai, ita kang 70 plus, ashilare, ko ati abinaba khüta, Guwahati lang i abinaba rachinung. Ihrü khütang lüm tanü le hütsüko, akang, nührünü chaba müi hütsüri tamnung ko, ihrünü physiotherapist ti, noronung ko bi rice ti noroba khala, arüh kuku nü ita kang kyanungba alang maleo ba, doctor te khode tsingde shonü, hitade doctor nü, sister, light wiring thsachoba yo, ikang hütsü khütu ngasocho, hütsüba light wiring thsaba liba tsü nünü thing müthi chang, te eko ihnü thingcho, tsütade, nünü hütsü müngo, sho tsü ihnü ngako ba khode yocho, hütsütade. Hütsüla transformer lanü current mümüthi khala light tsü ronung müronung, sister ba tsingde cho ihnü yoko sir, light müronung, tal, ihnü hütsüta lalingko. Hütsütade atisa abinü yore bai. Atongti ba main lanü current pass mütsa khala, akang khüta function thsanung ko yore. Hütsütade khasha ikang tsü khütang trasora bai. Alongti müli suro khüdu, hi khüta nungba ihrü khütang lüm tanü lüm thamanü lide, chenyirüti chodako. Oh, ihsanü Tsingrangba khyang tu, ihsa phamüling hi khako shanung. Ila siking la lümko tili ita hi tsü tu abi nengdang tu akyanung alongti male. Itanü tsenung mükohnung, khode sü tsenung mükohnung thsai. Mangana itanü apu hita tu chonung lanü pekya ki kiwa iriyo la liko la sopinung thsai tu ko lümko. Müi kulanü chiba khala. Tangki tanü tanü, Tsingrangba te khütang tangki tanü nü arüh kuchinü, Tsingrangba rü achomanü physiotherapist, doctor, anointed doctor khüdu Tsingrangba nü müwajücho. Abinü nyümong thsari asang ta shiroba khala, ita kha Trode, abiyo to thsaba ti, apüm arüh yo machine zingba, abiyo to thsaba kyang bicho. Tanyisü abiyo lungs tsü weak thsarü tsü, abi khuba tsü, 24/7 khuba tsü, müzarü tsü, ihrü tsü hita tu, mükya shang tanü tu, liba pekya khütola. Ihnü Tsingrangba te yocho. Oh, Tsingrangba, nü ning alih chibong Tsingrang, ihnü nü tikirü mado. Ihnü nü chah yutsire Tsingrangba. Alimih rü parü chah nünü hitoi thsayahiya nguchiko mado. Ihnü tsula tanü tangki tanü chati. Müyurü chah hitoi thsayahiya nguchiko mado. Yirübla nyi yirübla ihnü tsula tani excuse mükalap. Yarap langi para lamtanü le family le kang ihnü ikochonü, itasinü kochonü ihnü toro ko mado. Anyi mung chanye, i ifatsa chungchanü, i makumaru suro la lengi, para lamtanü le, tsata le kang ihnü itasinü kocho, ihnü mahachinung kote, ihnü Tsingrangba ihnü nü tikiro ko mado. Chanye i suro ta ita kang, nünü para cha kyang chaba, para cha tsaya yang uchiba, hatsaba tasi tsana, i suro ta ita kang la nünü manguchinung maoba. Tsingrangba te ihnü khütang challenge thsanung tikehcho. Tsingrangba te abi yo word. Tsingrangba re yutsa nyümong müku ihnü ita chah apply thsanungba tikehcho. Declare thsanungba tikehcho. Tsingrangba ita akang linung, ita müsanung akang linung. Ita chonung la tu hita mülinung. Ita shemüsunung tsenung ko. Tsingrangba nü tu nguchicho. Tsingrangba nengdang ita nü yuzi thsanungba. Ihnü nyümong müku Tsingrangba yutsa declare thsa. Dangkhidangnangnü abi sha thaba nü nguchiro müsude. Tsingrangba nü ita chah tsaya ya khüdu kanglang khüdu, khüdu kanglang khüdu Tsingrangba nü nguchinung tikeh müsude. Anyi müyanung khüdu Tsingrangba nü ita akang la tsaya ya tikehchoba. Wheelchair noroba abi kang asaba sonungba compound la tusü no rachinungba lamthing ya tila. Nyi anyi asanü tusü mariba abi tsenung kocho. Abi nyi anyi asanü la mariba tsechire tsü. Kang abi support thsanungba ja khüdu la yangchichaba iba tsü tila. Tsingrangba ra chomünü, jami müpiba abi jangsanü tila tsenung tikeh müsude. Anyi minungba ihrü Tsingrangba khyang anengse jatanü, Tsingrangba anengse jünü rocho. Jünirüti, yutsirüti, alimih la tu lirü tsü, ihsa apüm nyitsarü tu mado. Akang la khübi la ihsa müsi mükang kehnung tsü, ihsa trüsohnung tsü, ihsa yutsi shüshichanung tsü, kuchi shüshichanung tsü, ihsa thonü tulasü, mütachunung tsü, langbaba family ihsa chah mütonung kohle. Khübi la ihsa kang lamba sohrabai. Khübi la ihsa kang la alang, alang, alang thimünü. Tunang khüdu atsa amütsa. Mahkhang la tunang lang khüdu amütsa khüdu ihrü chah tikehnung mao. Khübi la mülang mütsarabai. Hatsaba mülang kun ihsa kang trüsoh thingrabai. Lamthing sohrabai. Khübi la ihsa müsi mütong sohba suro, tong müti mütohrabai. Tangi Tsingrangba nü chingi yoba tsü. Chingi ihsa akang la, Tsingrangba nü khenyiba tsü to. Khode nü akang la, nünü tu nguchinung mükohba suro khüdu mütoh birünü. Lamthingba nü thonü khode solve thsanungba mükohba suro khüdu mütohrünü. Hatsütade, Tsingrangba nü ihsa te khenyiba, ihsa te, Tsingrangba nü khangba tsü to khala. Nü lasih apümnü abatongba sha longting ko abi yucha tsü nünü yutsing tunüo. Tsingrangba tsü ihsa tsiki sing, tsiki chi ko Tsingrangba ra amüsa yula. Khütang tsünü trah lile. Khode ihsanü Tsingrangba yanglang würenü, ihsa lasih king apümnü, Tsingrangba nü ihsa chahnü khenyiba tsü to, yutsirü chahnü khenyiba tsü to khala, ihsanü Tsingrangba tsatare, Tsingrangba chah yutsireba tsü, khode nünü ihnü Tsingrangba te dangkhidangnangnü, yuchiba lasih kingnü Tsingrangba te dangkhidangnangnung tsü khütang atsata lile. Tunüo Ibrirü 11 arü 6 la khütang tsünü trah lile. Sünüsü yutsi müzehba Tsingrangba künyangsohnung müko. Tunüo sünü Tsingrangba yanglang roro, abinü Tsingrangba lile ko, abi yangchirü jiyere ko yutsibai. Hatsüla Tsingrangba nü khütang tsü trahnü lile. Ihsanü Tsingrangba te khode dangkhidangnangnü. Lasih king apümnü, lasih king asohba lanü Tsingrangba te dangkhidangnangnung tsü khütang atsata lile. Tunüo, Tsingrangba te dangkhidangnangba tsü, Tsingrangba nü ihsa lasih king la lümba, ihsa thola lümba binü tu kheba tsü, Tsingrangba nü tsü mükechore. Ihsanü Tsingrangba te dangkhidangnangre, yutsireba tsü, ihsa lasih king asohba lanü, ihnü Tsingrangba te hi yode, Tsingrangba nü iyo atsa khyang thsanung, ihnü Tsingrangba te hi yode, Tsingrangba nü i khyang lang khüdu thsanung ko, ihsa lasih king asohba lanü, Tsingrangba te yutsinü, Tsingrangba tsü yuchiba lile ko, ihsa lasih king la hatsüba yutsi tsü linung tsü khütang atsata lile. Yutsirüti, nyitsarü adrong ade pamaling baba shirba lile. Nyitsarü adrong ade tuta pamaling hiba lile. Nyitsarü adrong, anyi minungba alongdi müli surola likhale. Nü alongdi surola, alongdi müli surola lirabao. Tsingrangba nü nü khyang alongdi jang. Nü lanung tanü, nü tuta tsü Tsingrangba nü tachi jangba ihnü Tsingrangba rü ninglanü amüsa tsingtsa chahnü ihnü nührü nengdang dangkhidangnang jüre. Khürü ku mütsapra lirü mah-o. Nü mülang mütsapa. Nü ku mütsapa, mütsapa nü mütsana nü tasoh yarü mah-o. Nyitsarü khürünü, nü kutsap müle, ba nü te yoba nü tsana tasoh yarü mah-o. Jisu nengla nengdang declare thsare. Tsingrangba nü nü kutsap müwajüng ko, Tsingrangba nü kutsap yoba jüba la Tsingrangba nengse lisoh. Nyitsarü khürü amila atsa kiba, hütsüba amila atsa kunü, nyümong müku chongcha pamaling lümtanünü, iyo atsa hinü ih sanung mah-o, iyo atsa hila ih mükyangnung mah-o, ih mütsanung mah-o ba, amila atsa choba nyitsarü khürü müdhesohre, Jisu nengla nü declare thsare, nü müiku müwadi, Tsingrangba nü amükanü, tsanga mükiba Tsingrangba nü nü kyangjangba ihnü declare thsajüre. Nü la tiki ako müngaba, lang kang mükhu nü lümchung chongtirü, kang mükhu nü lümchung tsü failure tikehrü mah-o, kang mükhu nü lümchung mütikehrü mah-o, kang mükhu nü nü lümtiba mütsa amüko ngaba surola, ayatiba lirü mah-o, Jisu nengla nü ihnü nüte yore, shomülangtinü, Tsingrangba nü chakang hinü nengdang ako ngaba kang thsasohba ihnü nüte yonyere. Tsingrangba tsü anyemüinung Tsingrang. Abi tsü ihsa nengdang roshingli akhümkhüm lile. Abi tsü ihsa kumünyichi. Abi tsü bekhyah apümla ihsa kang tochiba Tsingrang lile. Tsingrangba abi akohrü michah akohba Tsingrang lile. Tsingrangba neng tsü apüm michah atuba lile. He atikeh ko achangka tsü Tsingrangba tsü lile ko sünü hiba Tsingrang chah yutsüro. Abinü khodesü nü müpehjünung. Abi tikehla ihsa Bible nü thrahko. Tsingrangba apunü nü yola tsinung. Abinü nü khodesü müthrathra chah pehjünung. Abinü nü langnünung ko Tsingrangba nü ihsa te yolile. Khübila ihsa akangla, suro phamüling papa ti, alümthingba papa ti, khübila ihsa hiriti mütoh wüde. Tsingrangba nü kang hitoi ihsa kang toroba tsüla nü chaba, ati present situation tsü lümthingde, ihsanü khübila Tsingrangba te, khutsiba nengdang anengse jünung pehjüba, o ihsanü Tsingrangba te ungki, atisü abi te ungki mülangjünung tsü, Tsingrangba ihsa te mülirü rotu, Tsingrangba nü ihsa khodesü mütonung rotu, ihsanü adrongbi, ihsanü Tsingrangba jingte amüko ngarü khüdu, yutsirü atsa khüdu kyo ihsa akang müliba, ihsanü yutsi alongdi, Tsingrangba kang müyuba cheba, adrongbi ihsa akangla tatu nyenyeba, müsisamba suro ihsa mütore, tangi shomlang Tsingrangba nü ihsa te yonyeba tsü. Hila Isaiah 54 verse 10 la Tsingrangba nü yore, akang ko azong tramnünung kohle. Ta nüte ih amüi khodesü müchangkanung, ihnü nyingchoba yangtsa lede linung, hütsüta nü müiba Abüdongba nü yore. Alimih la shangrü müyurütinü mii nü thrathra chah pehjünung kohle. Nünü longti liba, thrilarü, tsuzarüti, nünü müisenü liba, nü müyurü, nünü longtinü lede thingki liba, ngaiki liba, tsudu chingiti, akang lirüti, shangrü müyurüti, lang papatinü nyümong khüdula nü thrathra chah pehjünung kohle. Nü suro mütsa chongade, nü amüko nguchongade, khübila nyitsarü khürünü la nü münyu nü thranyi nü zong pehjünung kohle. Ta Tsingrangba nü yore, hütsüro ih suro mütohde mii, ihnü nü müpehjünung, tunüo ih amüi khodesü nütenü müzanung, ih yo anyingchoba, ihnü nüte yangtsa külüpba, hütsüba yangtsa ihnü khodesü, ihnü nütenü müzanung eko, Tsingrangba amüsa yula thrahlile. Ihsanü Tsingrangba rü atroba tsatale khalang, Tsingrangba yusa müibai. Tunüo ko Tsingrangba ko Bible, Tsingrangba ko yu, Tsingrangba yu Bible anyitsü ihsanü khodesü atuka zaro sono müko. Ihsanü separation charo sono müko. Tunüo khalang Tsingrangba yu aroko tsatare khalang ihsanü Bible la Tsingrangba rü amüsa yula tu thrahliro, Bible nü tu mülaro, Bible la tu thrahliro ihsanü hicha tsü yutsibai. Ko Tsingrangba rü yutsü ihsanü khyüchobai. Ko hitsü müibai. Tunüo Tsingrangba tsü yutsü lile ko yutsü Tsingrangba tsü lile, anyitsü khüdu tu lile. Hütsüko, Tsingrangba chah ihsanü abi yo atroba tsatale. Tsingrangba rü atroba ihsanü tsatale khalang. Bible tsü lede müi khinungba. Nyanyaro mümüko Tsingrangba rü amüsa yula ihsanü chakebe ihsa akang linungba. Ihsa akangla amüko ngati, lümtanü lede. Nünü khode Tsingrangba rü amüsa yu tsü nünü khipa müdheba likhalang. Nyümong mükhu Bible verse tsü ihsa akangla ih khode ihsanü declare thsamüsunü. Hütsütade Tsingrangba nü sü khode tsüba tsü katinung mükorü. Khode Bible verse tsü ihsa akang michah khode declare thsanü. Amünyinü sü hütsüba tsü khütang tore. Hütsüko, ihsanü hila Ibrerü 4 arü 16 la hila khütang tsünü thrahlile, hütsüeko, ihsanü longlangnü Tsingrangba achomang pümji yang wünung, hütsüla, ihsanü tsatade trochehnung, yanglilüm ko achomang ngunung, hütsüla khütang tsünü thrahlile. Chingi hiba shangla, Tsingrangba mütsata arü salichorü. Tsingrangba rü achomang, Tsingrangba rü atroba mütsata arü salichorü. Atanung nü hitoi, nyümong mükhu atsa asi asi tu charorüba mah. Tunang khüdu yuchi atanung tu yuchirüba mah. Atisü nyümong mükhu ihsa life threatening thsabai, yusi tu ihsanü yuchiyarüba. Hiba pandemic third wave nengdang atisü anyiminuba ihsa kang warning, alert thsa ihsa kang, hütsüri yusiti choyarüba mah. Hilang Timothy sü alüm hanung tu, hilang Timothy sü alüm hanung tu, lang thüre la, amünyinü ihsa kang chang hi mütong chaba, kuchila phamüling, lang thüre lanü ihsa kang along müzi chaba nü, ihsa kang mükangtinü liba, alimih hila tu khüta tu liwünung. Ihrü tsuzarüti ikuchi iya kang khüta alimih hila liwünung bao, ba ihsa, anyiminungba, alüm hanü ching liba bekhyah khütola, Tsingrangba rü mütsata arü salicho. Abi achomang müzü iba, Tsingrangba müzü inge, abi yanglilüm ite mülenge, i kuthsi nü tsanung nung, i la alirü tsao, i akang lirü tsao, i kuthsi thangchi lile, tu mütsanung nung, doctor atsao yangla mi wanung mi i capacity lile ba, nü kula nü nü lamba panung kole. Tanyisa, hütsü mah, Tsingrangba müzü ikhala second khütumi ihsanü tu nguchinung müko, hütsüeko, rong, ihsanü shomülang ihsa phamüling hi Tsingrangba khyang jünung. Ihsa phamüling ihsanü mühinung, Tsingrangba shah yutsinung, ko abi shah alongtiti ihsanü yohpünung, ihsanü alimihla aring atanü chinglenge, ihsanü hiri tsü dro müpünung ta, Tsingrangba shah tingkinung ko, ihsa aring ata michah tsü, ihsa yutsi tsünü aring ata tsü kohchiba, Tsingrangba shah longtiba, abi achomang ko, abi yanglilüm yangthsarü pümji yang, ihsanü wünung ko, abi te, abi yo arüku la ihsa akang li wünung ko hiba yukhunü chichure, ayuchirü apüm Tsingrangbanü wajüsong. Ihsa müchangnü Tsingrangba khyang anengse chonü dangkhidangnang kengre, hiba bekhyah atsasa. Alimihla suro phamülingti babati, khütang nyitsarüti phamüling nü mütoh yanye. Tsingrangba la nü, nü la ko nü kukhili ta shi khümcho baba. Shomülang sa abi mübünung sa Tsingrangbanü tsatsa atsa müwajüko. Nü tu phamüling ro, nü tunü nü alüm khaba lirü mah-o. Nü chide phamüling nü asanung alang müliba nü chongchanü lirü mah-o. Nü aring atanü ching lirü mah-o. Müyochiba phamüling nü nü hiba lirü mah-o. Nü nü mükohpehchiba lümtanü khürü lirü mah-o. Tsingrangba te ihsa müchangnü yunü ahiriti bichi dangkhidangnangba. Ihsa Christian Education Supervisor abinü achangka tsü zikaba ihsa shishonung müchangnü dangkhidangnangre.